हे भगवान, कई करे किसान। इंद्रदेव जो रुष्ट हुआ है किसान ना से, कुंवार भी चली गयो ने कार्तिक भी जाने वालो है। सगळा जो है कि ऊपर पानी पड़ने का जो मौसम ना है, वी चली गया, लेकिन बरसात फिर भी रुकी नी री है। किसान हुण को नुकसान पे नुकसान करी री है। इका लिए की रियो हूँ कि हे भगवान, कई करे किसान, या बिना समय की बारिश ने किसान ना के बिल्कुल है नी अंधा कर दिया है। कई सूझ पड़ी री, कई संपट पड़ी री, तो उना इंद्रदेव से हूँ इन दो लाइन का माध्यम से तमाम किसान भाई हुणना की तरफ से आग्रह करी रियो कि दिन दिन बादला न रात म तारा, चल्यो जा रे पाणी बाबा, पाय लागा थारा। दिन दिन बादला न रात म तारा, चल्यो जा रे पाणी बाबा, पाय लागा थारा। अरे ना देख तिथि ना देख वारा, कई भी नी देखी रे तू तो, आज कई वार है ना, आज कई तिथि है। ना देख तिथि ना देखे वारा, चाहे जब आई रियो है, चाहे जब जई रियो है। मन पड़े जदे आई जाए, मन पड़े जदे पड़ीन तू तो चली जाए। अरे न मन पड़वा प खूब घमकई रियो है। कोई कोई जगह तो इतरो पड़ी जाए, इतरो पड़ी जाए, पाणी कि नदी नाला एक कर दे। हाँ रे, मन पड़वा प खूब घमकई रियो है, चल्यो जा रे पाणी बाबा। बिनती भी नी सुणो उ तो, उकसे तो बिनती करी करीन भी थकी गया कि भैया चली जा रे, चली जा रे, पर उ तो असो हुई गयो। और पेला का जमाना में हमारे की गया है कि एक दन को पावणो न दो दन को पई, तीसरे दन नी गयो तो कई थारी अक्कल चली गई। आजकल उको शॉर्टकट हुई गयो है कि 1 घंटा को पावणो अन 2 घंटा को पई, तीसरा घंटे भी जो सासरा ज बैठे रहो तो कई थारी अक्कल चली गई। अरे दिन दिन बादला न रात म तारा, चल्यो जा रे पाणी बाबा, पाए लागा थारा। और कई हुयो हमने, जबकि हमारी सोयाबीन की फसल है, उके कसे बड़ी करी हमने और कई करियो तने, वो भी सुण ले। ऊ भी सुण ले तू हमारा किसान ना का मुंडा से कि लोन लईन रे बाबा सोयाबीन लायो, उधार पाव करीन सोयाबीन लाया, अन जिकमें महंगा मोल का हमने खाद उड़ाया, फिर उके निंदाया, गुड़वाया ने खूब लाड़ लड़ाया, जैसे हम हमारा बच्चा के रखा, ऐसे उनी सोयाबीन के हमने मोटी करी थी रे। हाँ, लोन लईन रे बाबा सोयाबीन लाया, हाँ, उधार पाव करीन उनमें खाद उड़ाया, निंदवाया, गुड़वाया, जीका लाड़ लड़ाया, अरे उको भी तो न खेजड़ो उगाया, न जो साते कई करियो। जितनी भी हमारी गोभी और तमाम तरह की सब्जी ना थी, उनके भी तने खेत ना में सड़ई दी रे दादा, उनके भी खेत ना में सड़ई दी। हाँ, उनको भी कर दियो बंटाढारा। चल्यो जा रे पाणी बाबा, पाए लागा थारा। या म्हारा एक आदमी की नी, हम तमाम किसान भाई ना की फरियाद है, बिनती है थार से पाणी बाबा। हो आलू लसण की भी अब दिखा है बारी। आलू बोई दिया हमने, लसण बोई दी, उकी भी बारी दिखी री, क्योंकि यो तो जई ज नी रे। अरे आलू लसण की भी दिखे है बारी। किसान ने अब कई करियो है, माता बहन की रकम। हर किसान समृद्ध किसान नी है। कसे खेत बोए, कसे बीज लाए, कसे ट्रैक्टर वाला का पैसा दे और कसे पूरा साल को खर्चो चलावे, कसे बच्चा ना की फीस भरे, कसे रिश्तेदारी ना में शादी ब्याह, हाथी मोसर सादे। उनका अब अपनी नौबत यहाँ तक आईगी है कि माता बहन की रकम ना उतारी उतारी के अन उनके साहूकार ना का न्या गिरवे धरने की नौबत आईगी है। ध्यान लगाओ, सुनो, या कोई वीडियो नी बनई रियो, वाह वाही का लिए वीडियो नी बनई रियो है, या आंतरिक पीड़ा है किसान ना की, जो है ना वीडियो का माध्यम से आपको बतई रियो है कि अगली फसल की सब भूलिन करी रिया है हम तैयारी। अगली फसल की करे तैयारी, भूलिन सगळा सितम तमारा। चल्यो जा रे पाणी बाबा, हाथ जोड़ूं थारा। इंद्र राजा अब तम बेगा जाओ जो। इंद्र राजा अब तम तमारा धाम के जाओ। अन इना मेघ ना के तम अब मती बरसाओ जो। रोई रोई किसान, रोई रोई के किसान अरज करे है सारा। चल्यो जा रे पाणी बाबा, हाथ जोड़ा थारा, पाए लागा थारा। अन फिर भी नी सुने तो हड्या खैला थारा। दिन दिन बादला न रात म तारा। सुनो रे किसान भाई सारा का सारा। इंद्र पटेल को सबको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और इना प्रकृति देव से, इंद्र देव से हम सब किसान हुण की तरफ से एक बार पुनः हाथ जोड़ी के बहुत बहुत विनम्र अपील है कि अब फिलहाल अभी का समय में अब बारिश रोकी दो, ताकि सब काम सुचारू रूप से चालू हो जाए। यूट्यूब पे इंद्र पटेल के वीडियो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।